Čô phŭn phe, gre đa lĕ. Đah Plei Glông, Plei Čur, Plei Wel, Plei Hra, Plei Pơr, Plei O, Plei O Grơ̆ng, Plei Hlang. Anai pô ñu anai nè. Nah, pur par meh. Đul, čang đul, hmâo đul, čang phe, čang hmâo phe. Phŭn hiam soi phŭn nô. Phŭn găt anai, pô ñu hiam dong wă. Anai, gah yŭ anai, tê rơ dua păn. Gah yŭ anai. Phŭn phe tê rơ dua păn. Gah ngŏ anai dơ̆ng nè, gah ngŏ anai nè, phŭn tê rơ pă. Nè, nô, quay nô. Gah ngŏ anai tê rơ pă. Yă nô. Wŏng anai nè, yang tê. Anai tê rơ pă, tê rơ pă yang. Nă, blơi phe tŏ kơ blơi phe. Thâo anăn phŭn gĕt, phŭn gĕt ôh. Mơ̆ mĭn anai tê rơ pă anai. Phe ñu hmâo dôm ta, phe tê rơ dua păn hăng tê rơ pă. Samơ̆ dua ñu tê rơ dua păn nă kai să, yŏng dê. Samơ̆ tê rơ pă nă tañ să. Dah tui lĕ yŏng dê, kiăng blơi, kiăng ruah, kiăng khăp yơh, dôm ta anŭn. Hiam lĕ yŏng dê, phe tŏ kơ nă. Lĕ nua prăk năm hă? Lĕ dôm yă hăng phŭn phe anai. Phe anai tê rơ dua păn hăng tê rơ pă nua prăk kar kaĭ sô̆ lĕ, ma bu sô̆ lĕ. 5.000, người Kinh nói là 5.000 một cây á, một cây cà phê đẹp như thế này, 5.000. Còn cái điều, điều. Nă phŭn pơđŭl. Phŭn pơđŭl anai nă. Nă phŭn pơđŭl. Huĭ tơ lĕ yŏng dê yŭt yơ huĭ kăp ƀu thâo, nă yua phŭn pơđŭl. Nă huĭ arăng yua thâo, nă arăng yua phŭn bŏk peo, nă arăng yua lu peo, arăng thâo wă. Nă kơ thăng năm lĕ nă. Nă kruh thăng să, nă glông thăng tĕt, hiam yơh ƀu hmâo. Kơ ruah phŭn anai ƀuh sĕ sĕ lĕ yŏng dê. Phe anŭn hă, điêu anŭn. Yă in dôm lĕ, phŭn phe anŭn. Yă anai, yă điêu anai, anŭn. Kơ sĭ pă bô, yŏng dê. Yă điêu pă bô, phŭn anŭn. Phŭn ñang rưh, phŭn boh sô̆ hĕč. Pô ñu anai. Kiăng ĕp phŭn mơ̆n. Kiăng ĕp phŭn phe glông glông mơ̆n, tơdơi dŭng prŏng. Yang yŏng dê lăng. Pô pă lĕ? Arăng ñu. Pô đah hiăp pă? Năng na bu hiăp. Dê kă. Nê, phe nê, phe prŏng, kơ dŭng prŏng. Nê, nê, phe phŭn nê. Phŭn prŏng, than prŏng. Tê rơ čin. Tê rơ čin. Nê, sa phŭn kơ gro. Pluh ma bô nê yŏng dê. Gre đa lĕ pluh ma bô, yăt 15.000 một cây. Nê nă, ču nê. Ču cây cà phê. Cà phê. Lăng tay gle, ya kơ, ai thích thì nhắn lại ủng hộ cách mình ra mua giúp cho anh Rích. Cây cà phê, một cây này 15.000. Cây to 15.000, bi to này, có cành đẹp. Còn cây này á, cây nhỏ thế này 5.000 một cây. Nê, ču nê čŏng nê. Nê, dôm hrơi nê kơ, dôm blan nê kơ, dôm blan nê kơ. Này, có tầm tháng 3. Tầm tháng 3. Thê. Mới trồng vào tháng 3 đấy, cây cà phê đấy. Có cành phe prŏng, đẹp. Kơ phe prŏng, dŭng prŏng, dŭng tăm kơ hek, nê, kơ pla nê. Nê hek lă. Nê, ñu soi nê, nê. Nê nă, ƀuh yơh, nă, phŭn hiam nă. Hăng phŭn pluh ma bô ƀuh yơh, nê nă, pla tháng 3, nê, pla tháng 3 tơč ba jê li ƀuh yơh. Mă tah ê.